पापा। कई है रे? अरे, मूं या गुड़ा है, फोटो वोटो फेंकी ने, फरनाड़ा काटी, कुट्टू टिकन, डंडा डंडा लाकू, निराव पानी करूँ। पानी आने बता दूँ, एक हाँ थोड़ी वासी भी रही है। पण हपड़ा तू तो हाबू पट्टी लावा हम घर ती। पण हपड़ा हपड़ा करे, जग कर दूँ, वासी री गंदा उठी, हम दिमाग खराब कर ले। देर बाद नानो मोटो काम है, देख लूँ मैं यार, काम तो थने मालूम नी। वा, चल, मूं आई रो। और ठीक, ठीक, आओ। हाँ, आती टाइम में 30 नंबर बंडल और चा पानी रो सामान ले दे ने, चा को, शक्कर कोनी है पूरा। वा, मूं आई रो शक्कर वक्कर लईने। हाँ। कुछ ख्वाब गोल थोड़े चकोर, अखियों की डोर है। कभी चांद लेके उड़ जाए, रात छुप जाए चोर है। खामोशियां, बेचैनियां, नादानियां, तेरे बिना लगता नहीं दिल जानिया। तेरी आंख से मिला मेरे ख्वाब का सिलसिला, तेरे होठ जो खिले, दिल खिला, दिल खिला, तेरी आंख से मिला। हाँ, तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक ऐसी अर्निंग एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ, जिससे आप अपने एक दोस्त को रेफर करने पे 100 रुपये तक कमा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी रेफर एंड अर्न करके खूब सारे पैसे कमाना चाहते हैं, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। उस पर क्लिक करो और जाके फटाफट से एप्लीकेशन को डाउनलोड करो। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों, आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, उस पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को फिल कर देना है। ओटीपी फिल करने के बाद आपको जो भी आपका पैन कार्ड में नाम है, वो नाम यहाँ पे एंटर कर देना है और आपकी जो भी पैन कार्ड में डेट ऑफ बर्थ है, उसको यहाँ पे डाल देना है। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद दोस्तों, आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। ये सब करने के बाद आपकी आईडी यहाँ पर एक्टिव हो जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ से 2 रुपये का गोल्ड परचेस करना है। वो कैसे करना है? आपको बीच में इन्वेस्टमेंट वाले पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको डिजिटल गोल्ड पे क्लिक कर देना है। करने के बाद यहाँ पे आपको 2 सिलेक्ट कर देना है, ये 10 हटा के सिर्फ 2 रुपये का गोल्ड बाय करना है दोस्तों। उस पर क्लिक करके आपको Proceed to Buy Gold पे क्लिक कर देना है। उस पर करने के बाद दोस्तों, आपको अपना फुल नेम, जो भी पैन कार्ड में नेम है, फुल नेम डाल देना है, अपने पैन नंबर डाल देना है, अपने पिन कोड नंबर डाल देना है और डेट ऑफ बर्थ डाल के आपको यहाँ से अपने फोन पे से 2 रुपये पे कर देना है। और दोस्तों, ये आपका पूरा साइन अप प्रोसेस कंप्लीट हो जाने के बाद आप यहाँ से अपने दोस्त को रेफर करेंगे तो आपको पर रेफर 100 रुपये से ज़्यादा ही मिलेंगे। तो फटाफट जाओ, एप्लीकेशन को डाउनलोड करो और फुल साइन अप करने के बाद पैसे कमाओ। अरे बाई ने ठोको, तो कर्जा में लतपत खड़ाना थका यार। हगरी आड़ी ती कर्जा, यहाँ, यहाँ तक डूबा थका, यहाँ, यहाँ। ये जीजीरा देखो, अणी सोयाबीन अलग दुखी कर लाख्या यार। घड़ीक अणी में बगदा दवा सांटो, घड़ीक अणी में मच्छर दवा सांटो, घड़ीक अणी में इल्ली दवा सांटो। अब कई रिंगणा सांटो का, एरी जीजीरा दूं एरी तो। दुखी वई ग्या यार। हाँ, एरी माँ ने ठोको, एरी तो। फिर समूह री किस्ता अलग, हर 15 दन बैठ लगन। किस्त भरो, किस्त भरो, वही अलग जात खाई गयो। समूह भर भर ने वेंडा वई रा एरी माँ रे। समूह लई ने एरी माँ ने ठोको, एरी तो कर्जा वारां दा नाना मोटा, ने अब समूह री किस्ता भरो। एरी माँ ने तो नीट नीट या सोयाबीन पाकेगा, ने मने पप्पू सेठ ने किराना रा सामान रा पया देना है जाए। हाँ, कि मैं सो हटो करे ने पासा वेरा पया भरना पड़ो। ई मारे तो नातरा करता कई रीत मंडी गी, तो फेर कर्जो करो। अरे, जिंदगी उतल पातल वई गी अपनी तो यार। ने माँ ने ठोको, कतरो काम कर रहा, वो भी क्या हरज न्यारो मामलो यार। ने औलाद या गंडमरी लिख री गेरी मारे तो। कर ले खेत कूड़ा जो बढ़िया है। ए, ए, गंडमरी ग्यारस, तो मरेगा के चना माइंड रा बे नी आई, वहाँ लटकी रू। भाई रो भाई। एक झापड़ झकोट आई जागा, मरेगा कई काट जात। कई बात पप्पा, आज घणी इज्जत की बात कर रहा है यार। आज तू खोपड़ो खराब करे मत। आज कई बोले, अपना वो मूड ऑफ है आज। कई पप्पा, मु कई करूं? बस। अरे मु यूं कई रो, बीड़ी पीनी तो जाइन पियो यार थे। हाँ। कई है कि मने बीड़ी धुआं ती एलर्जी है यार। तो जैसे दी ग्यारस तारी मारे बैठे होंगे, गांड हुंगा ना आयो कई। बे वई जा चुपचाप। हाँ, बेटा तू यहाँ आयो ना, बापड़ा ने बीड़ी धुआं ती एलर्जी आना ने। अरे माँ ने ठोको ने, औलादे दुखी कर लाख्या। एक बार लोगो ही अलग नी माने री मारे तो। 15 साल भैया, 15 साल। आज दन तक एक बोको नी देवा दियो मने। बोले तो किस तेरी बात है। वी तो थाना लक्खण है जैसा है। वा तो बाई री भलमनसी है जो थाने घर में रेवा दी री। ने मु जो है तो नी दे तो गांड पे लात री ने बारते नवर दे तो घर ती। खैर। हाँ पण ठीक है, पियो तो पियो, पण ऊपर ती माउथ फ्रेश भी नी खाओ भाई। तो भाई काली टेगड़ी भी किस नी करा दे थाना ने। अरे मारे था। कौन जा, क्या दिमाग खराब कर रो? क्या हमें बोल रो? दिखा रो, डंडन पानी बता। आई रो। आई रो कर दूंगा, फेर बटका भर रो है, एक मेलूंगा आई थी। अरे आज या लाइट एरी पिछड़ा क्यों है तो बंद काम कर लीजिए। हेलो। हेलो, मु सुखेड़ा ती नाथू बोल रो। हाँ, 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 बोलो, बोलो, बोलो। मैं हुणी यार ते समूह लीदो, पैसा दे दे नी यार मारा। अरे, समूह लीदो, मैं समूह लीदो के? तो देखो, मैं कई करियो, दिमाग लगायो। समूह लीदो अपना, 50 एक हजार रुपया समूह ले लीदो। तो रुपया वाली कंपनी चाल री है अपना स्कीम में। 21 दन पे डबल, रोज प्रॉफिट आई रो, मतलब, अर्निंग वई री है अनाप शनाप। अंडरस्टैंड? अर्निंग वारी। हाँ, तो वणी में लगा दिया मैं। वणी में कई के अपना पया तो वच में काढ़ सका। पर अपना कई के हमटा दन पूरा वेगा के, ने फेर अभी पया काढ़ांगा, तो ने पया हमटा आवेगा। तो मु कई होची रो कि वणी में ती जैसे ही काढ़ांगा के, तो सब पहले थाना हिसाब करता। थाना पया देवा देवी के नक्की करीने, जेरे भी नाना मोटा जो मांगता हमारा है के, आना निपटई देवा, ने फिर समूह जो किस्ता है, ये भराया करेगा अपने हाथे हाथ। कसी, MTFE? हाँ, हाँ, वाज कंपनी, वाज कंपनी। वा तो नई गी ने। अरे, कई दिमाग खराब है क्या? बनना बहुत चाल री है यार, मानता ना। कई तो बातां कर रहा थे, मने ठंड भर री यार। अरे दादा, वा कंपनी तो बंद वई गई है। अरे, नहीं, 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 सैलरी मार पड़ी है सैलरी। फिकर मत करो, तुम्हारे पैसा दे दूंगा मैं, है क्या? टेंशन मत लो। रसिक बेन फोन लगाऊं, अपना तो कंपनी आईडी मेहनत लगाड़ी थी यार। हेलो। हेलो। हाँ। अरे, मु कई रो, क्या हो? अरे यार, आयो तो बाजार आड़ी। अरे यार, तो मु कई रो, अपनी कंपनी का तो कई हाल है बे? कंपनी? हाँ। चाल री नी बात? चाल री क्या? हाँ। अरे यार, नहीं यार, गांव में लोग वात कर रहा है कि नई गी, कंपनी तो बंद हुई, ये तो कई वात कर रहा है यार, हाका हुणई रहा है मुझे। कोनी, कोनी यार, कंपनी तो चालू है, क्या बंद क्या हुई? हैं? हाँ, वो तो थोड़ो घणी के मिस्टेक आई गी है, काट रहा है, वो वई जा चालू तो वापस। अच्छा, मतलब, अबार पया निकरी रा है नी? हाँ, पया नी निकरी रा यार, तो मिस्टेक आई है, थोड़ा दिन है, बाकी कई रा एक दो दिन में पासो हो जाएगा चालू। अरे यार, ऐसे तो नी वे कि मैं समूह लीदा ने फिर आई काम डल गया अपने यार। अरे नी, नी, समूह लीदो तो चाली जाएगा, कंपनी तो चालू है, बंद थोड़ी है कि। अरे पया नी निकरी रा। यार, पया नी निकरी रा, मतलब, पया पड़िया निकरी रा, मतलब, फंसी गया है क्या? हाँ, वो चालू कर रहा है, दो तीन दन में हो जावेगा चालू, बात है ने? चलो, देखो। टेंशन लेवा जरूरत नी अपने कई। असो भाई? हाँ, अपने कई थोड़ा थोड़ा मत हो, तो अपने पया लगाड़िया है नी तो कमावा लगाड़िया। हाँ, देखो, वो तो है, हिम्मत तो करी है यार, बाकी कई के अरे, नहीं, लोग नी कई रा, चलेगा। तो मारे ऐसे, मतलब, टेंशन आ गई थी मने यूं। नी, नी, अरे, थे टेंशन मत लो, चालेगा कंपनी तो। ऐसा क्या? हाँ। तो कतरी देर में आए थे आई? मैं आयो बस, ये थोड़ो बाजारो काम है, निपटई ने निकरी रो हूँ यार। एक काम करो नी यार। कई? भाई तो यार, तो माथो, हाथ पग दुखवा गोली लाजे यार। का? अरे, मारा हाथ पग ठंडा ठप पड़ गया यार, मने ठंड भरी थोड़ी यार। गोरी लाऊं? हाँ, गोरी वोरी ले आजे यार, नी वे तो कोई डॉक्टर आतो वे घर पे, तो ले आजे यार अपने। का? कई? अरे, कई कोनी यार, मारे जो हाथ पग ठंडा ठप पड़ गया। मारो मातो सन सन करे, मारो जी घबरे घणो काटो। तो गोरी मले, गोरी, कोई डॉक्टर मले ना, हाथ गई दो, झोला छाप, तो डॉक्टर ने पकड़ो हाँ। अरे नी नी, घबराओ मत यार, चालेगा, आपणा पैसा लगा, कमावाना आपणे कई। अरे हाँ, वो तो है यार, पर देखो, देखो, दो समूह है नी, दो समूह हाँ। थोड़ा में गांड फट जावे। तो फिर गोली लेना हो? हैं? गोली लाओ। हाँ, गोली ले आ जाओ, उनको डॉक्टर ले आ जाओ। और बाप को चलो। खतरनाक है, मार लग के ठोर बने। अरे, तो घबराओ मत, मैं आ रहा हूँ गोली ले। चलो, चलो, चलो। अरे। चाले तो गा के? हाँ, चालेगा, अरे टेंशन मत लो यार। मारा होगन? अरे हाँ, हाँ, थाणा होगन। विश्वास कोनी यार मार पे? चलेगा यार। अरे यार, वो मारे ती खबर है तो यार, काई का ते मारा बाप ने जाणो नी हाल, कोई मने असो मारेगा नी, मारे गु काढ लागेगा। अरे नी नी, चालेगा, ते घबराओ मत, मैं आ रहा हूँ गोली ले। हाँ, ते गोली लाव, मारा हाथ सन सन करा, ठंडू गार ठंड पड़ी ना। हो, आ रहा हूँ। वाह, वाह। ओ कचरू दा, अई आओ यार। हो, आई रो, आई रो। और कई कचरू दा, सब बढ़िया क्या? सब बढ़िया। देखो, पारिवारिक समस्या नानी मोटी चालती रहे यार, बाकी हाँ, शांति ठीक है। आपणे कस्तर अरे, आपणे तो सब बढ़िया है यार। सब बढ़िया है? हाँ। और कहते काय आणू यो? कई कोनी यार, वहीं जाय रो तो, नाना ती संटड़ी थी दवा वा, इल्ली री ने बगदा री। देखी ना वो कस्तर कई है बा। इल्ली ने बगदा री? अच्छा, मक्की में संटड़ी आपणे हाँ, थोड़ा मक्की में, है ना? हाँ। इल्ली घणी पड़ी गई थी यार, अणी माइतर तो। अच्छा। अणी ती संटड़ी। अच्छा, देखवान जा रहा है? देखवान जाय रा कस्तर के संटड़ी। अच्छा, वैसे और कई विशेष? अरे, विशेष तो कई कोनी यार, आपणो वो नानक्यो कोनी? नानक्यो के आपणा? हाँ। अच्छा, आपणा मदन? हाँ, मदन। हाँ, हाँ। हाँ, मदन ने वो महारो नानो कोनी? अच्छा, वो थारा नानो छगन? हाँ, वो छगन। अच्छा। ये दोई अतरा भेरे रे, जैसे जोलिया नी रे। अच्छा, हाँ रे यार, तो दोस्ती है नी यारी। हाँ, परम मित्र पस्तर रे। हाँ, ये जोलिया पति रे, कई। हाँ, जैसे आपणे दोई हंडे। हाँ, इतर। आइते। तो? तो कई कोनी यार। अरे वो गेम करे कोनी, वो पबजी, पबजी। हाँ, पबजी, पबजी गेम है वो। हाँ, वेरे सारे लाग ग्या यार, घणा खेले यार ये पबजी वो। हाँ, खेले आपणे यहाँ, भेरवा ने तो खेल रहा था। वैसे कई कोनी गेम है वो, तो कई फरक पड़े मेरे से। अरे गेम खेले, पण घणा खेले यार ये। अरे ठीक है, गेम तो खेलता है, तो सोरा गेम नी खेलेगा तो कौन खेलेगा? अच्छा बताओ ठीक। हाँ, वो तो ठीक है। पण अणा दोई री नी, एक बात है मारे। कई बात है, को नी? अरे नी यार, थे नाना ने कई मारो आरोगा बाद में। अरे नी, नी मारूँ, को, को यार। खाओ तो मारा होगन के नाना ने थे कई भी नी कोगा, तो कहूँ मूँ फेर बात। हाँ, नी, नी, कई नी कहूँ, तो को, कई बात, कई बात। देखो, कई है कि मूँ जैसे परसों दन कूड़े ने गयो तो। हाँ, हाँ। तो ये गेम खेल रहा वो, पबजी। अच्छा। पबजी खेल रहा ना, उन्हें मातर करो और उंकड़ी पड़ी गई, उंकड़ी पड़ी। अणी हद तक सल गया कि उंकड़ी लग रहा यार ये गेम में। गेम में उंकड़ी लागो मंडी गया? हाँ। अणी ती मूँ कई रो था। अरे कि खेल तो गेम में होता के दे सोरा, गेम में कहे तो हाँ। वही होगा, तो उंकड़ी पड़ी हो। हाँ, वो ठीक है। कई मतलब वो रिवाइव सिस्टम रहतो है नी? हाँ। वही होगा। पण थे नाना ने कई कीजो मत यार। अरे नी, नी, देखो, ये गेम है, सोरा है, खेले जणा बोले जाए। क्याँ क्याँ ना मुंडा पकड़ांगा आप ही भी। हाँ, सही है। पण देखो, बात तो मार कने एक एरते भी खतरनाक है। पण थे नाना ने कूटोगा यार, रिंदो यार। सीधा बात है, को का ले यार? खाओ तो मारा होगन के नाना ने कई भी नी कोगा। अरे हाँ, नी कहूँगा यार, तो बताणो चाहिए, कई बात है, बताणो चाहिए मने। ये दोई है नी? हाँ। वहाँ जैसे गेम खेले कोनी? हाँ, हाँ। वो बेटा बेटा करे ही। कई हूँ? अब बीड़िया पीवे ही 30 नंबर। बीड़िया पीवे मंडी ग्या? हाँ। बीड़ा बीड़ा छोड़ो भी, सफेद सफेद रे कोनी भी। सिगरेटा, सिगरेटा? हाँ, वी भी पीवे ही। पण थे नाना ने कई कीजो मत हाँ, यार। हाँ, कई नी कहूँ मामू ना। कई भी नी कहूँ, बढ़िया अभी जुलम जुलाड़ूंगा तो बच्चे। अरे कई कीजो मत अरे यार। हाँ, हाँ, मतलब जुलो बंदे तक आपणे जुलाड़ा जुलो, हाँ, टेंशन मत लो। भाई ना सुधी, भाई ना ठुकरो तो बकरी में तो रोई वाकई में। की बड़ी? ठीक है? कई? बात तो एक और है, पण ते नाना ने मारोगा यार। कोई बात नहीं, को काई लिया? नी मारूँ, नी मारूँ। को ते को। हाँ, ते मारोगा कि नी। अरे कट, हाथ भी लगाड़ूँ यार, का बात मारूँ मैं, नो का यार? चलो को बस। आई हुणो। वो नुक्कड़ कोनी? हाँ, हाँ, अपनो नुक्कड़ कैसे देखा? अरे, यो अपना आँ थी जावा। अच्छा, गाम बाहर थे? हाँ, गाम बाहर थे। हाँ, हाँ। तो नुक्कड़ कोनी? हाँ। ने वो सोरी कोनी? हाँ। अच्छा। अरे, कई नाम यार, नाम याद कोनी मने वेरो। हाँ, नाम वो तो आगे स्टोरी सुनाओ, बाकी तुम्हारी डिटेल मालूम पूरी। हाँ। वा है नी सोरी? हाँ। वेरे सक्कर में लागे थका ई दोई। दोई? दोई। ऊपर तरी पड़ रहा है। हाँ। हाँ, गोली वाला पे तो मन दोई पे पेला थी सब। मैं गेला खाई रहा था ना रे, मारे ना तू। पर वो सोरी वा। दो, दो। यार, कचरूदा। अरे, कई कीजो मत यार, नाना ने। नहीं, कट नहीं कहूँ, हाथ भी लगाड़ूँ तो कई केवा री क्या जरूरत पड़ी? हाँ यार। झूलो बंदी तो को बढ़िया अपना। झूलो, झूलो, झूलो। ठीक है, कचरूदा, मु चालूँ, पण कई कीजो मत। ठीक है, मु कई भी नहीं कहूँ, ठीक है? भाई ना, कोनी औलाद री तो? मु कई रो कचरू? कई अबे? नाना ने कई कीजे मत। अरे हाँ, नहीं कहूँ यार, ते जाओ यार, यहाँ थी। वई गी नी बात, नहीं कहूँ कई भी, जाओ। कीजे मत यार कई। अरे हाँ, का नहीं कहूँगा कई भी। जाओ ते। ठीक है। नहीं कहूँगा, जाओ। दिमाग खराब कर लेते हैं। मु का कह रो? अरे नाना ने कई कीजे मत यार। अरे हाँ यार, एक दाण वई गी नी बात। कई तुम्हें कई कहूँगा, फालतू दिमाग मत खराब करो तो थाने कई केवाई जागा बात। ए, जा, जा, जा। अणी गणमरा सब कर दी कि हड़पड़ मक्की री मारे तो हुकाड़ी दी। इन कीधु तू वा बगदा री दवा ताई मक्की में सांटी दी वणी। हे क्या हूँ गणमरू? ओ, आज तो हाथ पग भंगे सोड़े। भाई, भाई। का रे? अरे यार, ते फालतू दिमाग मत खराब कर। काम हगरू करने बैठो तो कौन? आई है, पहले मारो दिमाग खराब हो रहो। आया। तो तन मक्की में दवा सांटार कीधु तू, तू काई सांटी दवा ते? ये तो वे सांटी इल्ली री। इल्ली री सांटी है। जजे तो मक्की का तर हुकई गी फिर। तू रोज आई रन कूड़े। हुकई गी, मु काई करूँ? और मु के ध्यान राखूँ काई? तड़को पड़ रहो तो हुकई गी, मु काई करूँ? यार तन काई हूँ, तन कीधु तो नी। ये वा बगदा री है, नी इल्ली री है। तो ते कहते सांटी दी फिर। वा दवा थोड़ी हुकाड़ी काई? तो? तो काई भी, वा काई दवा थोड़ी हुकाड़ी गई। तो फिर काई दी हुकाड़ी वा? आता परसों दन तड़को घणो पड़ियो। पण तड़का तू हुकई, मु काई करूँ वणी में? तू मन सो दुआना, तू मन सो दुआना रे। अरे यार, ते फालतू माते आई रा हो, हाँ। फालतू माते आ रहा, अरे फालतू माते आ रहा। या मक्की ना गई रे, मारी ना गई रे काई। मु कई रो, तड़का तू करी आ। ओ भाई, ओए, ओए। फिर हमें बोल रहा, मारे। तो कई अंजी लो, ढोल अंजी लो, बताओ। हैं? काम भी करे लो, कुट्टी भी लो, काई नहीं मिलो। फिर हमें बोल। हाँ तो। फिर, हाँ, सुन ना। हाँ, हाँ। गई तो रोटा रहा हूँ क्या मने? कोनी दे रो। नहीं, यार, मारा घर में एक मिनट नहीं रुकूँ। तो चल निकल, निकल। मेरे पास जा यार। ना, ना, ना। ओ लो, भाभी ने फिर उगड़ला कितनी हमारे आदमी ने। हाँ, हाँ, हमार, हमार। बेटा, मु का यार थोड़ी बात तो हुण लो क्या? हाँ, को फटाफट, मारो गेम चाल रियो है यार, फटाफट कह तो कई कह रहा। अरे मु का दवा लाया था, तन बीड़ी रे धुआं से एलर्जी है क्या? हाँ, है मन भी एलर्जी तो। हाँ, तो दवा लाया हम था खतरनाक। बाद में दे जो, बार गेम खेल रहा हूँ। ए, अबार ते तू पे डर जाएगा भाई यूं। वा दो, फटाफट दे दो। ओ। हाँ, दो। अरे यार, जाके नहीं यार, मारे गेम पूरो बको, कई भी, कई भी हो। धुआं से एलर्जी का नाम रहता था। कई भी हो, पापा। कई भी। धुआं से एलर्जी, धुआं से एलर्जी। और पापा, अबे, अबे, मानो, ये चोरिया। चोरिया का हिंदा भाई। मैंने कहा, पबजी खेल रहे थे? हैं? आने मु चले जाऊँ, हाँ। अरे तो जा नी, तन रोकी भी कुण रो? निकल रे ती। मु सही में चले जाऊँ, हाँ। अरे तो हाँ, सही में जा नी, कुण रोकी रो तने? वाह, वाह, बे, मु जा ही रहा हूँ। हाँ, वाह, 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 रुक। आई रो, मु तन मदद करन आई रो, आ जा, रुक, रुक।